Voilà, aray, assalamu aleykum kadi. Mi hannde non, le président de l'Union des forces démocratiques de Guinée, ko tawata aadenɲo teddinaaɗo fii mum, Allah waɗi barke e muɗum on. Hannde kadi no lanci message ɗo hannde, mi faala mi jentito tawo tawo, après non, continue. Lan duwanaade ɗo Sellu Dale. Awa, nani. Annoye du'a, awa, bismillah. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. الحمد لله رب العالمين. آمين. الرحمن الرحيم. آمين. مالك يوم الدين. آمين. إياك نعبد وإياك نستعين. آمين. اهدنا الصراط المستقيم. آمين. صراط الذين أنعمت عليهم. آمين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Amin. Yo Allah okku mo laamu Lagine. Amin. Yo Allah okku mo laamu Lagine. Amin. Yo Allah. Ɓay mi partage nde yewtere ɗo, woɓɓe buy arno to ini, "Non, takre yam baaba kumpay kum problème, takre yam mawɓe kumpay kum problème." Mawɓe makko ɓen tigi ɓawto ɗum ɓay feƴƴi ɓe nodduno lan, ɓe welti, ɓe inni, ɓe welti haa ko ɓe waawi kon hiide ɓiɗɗo yewtere maɓɓe nden, e hino partage ɗe. Donc, hare non miɗe tori on moƴƴa on accutu commentaire ji, mi ndaara si tawi ɗon nande yito an ngon. Mi jentintina en ɗo hannde yewtere nde Alhaji Sellu waɗi nden, conseil moolanaaɗo, ko tawata Alhaji Sellu ɓe yewtino gipii law, ɓe yalti kala ko ɓe yaltiti e nder aduna Alla on, jamaa on no iwitiri ɓaawo maɓɓe. Miɗe torii on militanɓe UFDG, miɗe torii en fof meɗen, immoɗen, wakkiloɗen, wata en sansu malgré les achats de conscience qui nous visent particulièrement. Wata gooto haabu, wata gooto huum. Victoire on ari. Billahi, victoire on ari. Seedeeji buy ari holli en victoire ji ɗin hewtin. En hiide ko fewndi kon ka leydi, en hiide ko fewndi kon ko aduna Alla. Si waaway, si leydi ndin ɓuttay, si leydi ndin jooɗoto ɓuttay, ko ma Alhaji Sellu laamu ma ɗum Pullo Fuuta laamu. Ko wallahi si naa ɗum leydi ndin ɓuttata fes. Leydi ndin ndi ɓuttata few. Leydi ndin ndi ɓutti wo sayde Pullo Fuuta laami. Ɗum mi yeetike on ɗum, mi fillito kadi. Leydi Lagine ni, ndi waawi ɓuttude wo sayde Pullo on laami. Ko leydi ndin ko ɗum tun waawata. Oustaz Taïbou, l'un des meilleurs oustaz en Guinée, ɓe yewti ɓe inni ko peuple de Guinée on duwa choisugol ardiiɗo maɓɓe on. Ko kamɓe duwa choisugol dirigeant jo maɓɓe on. Jooni non, 2010, mi jonna exemple, Alaji Sellu ɓe gagnino ka. Ɓe laamaaki. 2015, goɗɗo no waawi nde ɓe gagnanooki. Ɓe gagnino. 2020, fof sikkuno ɗon, victoire on ari. Ko tawata ɓe ɗumannaaki. Ɓe gagnike, ɓe jonna, ɓe laamaaki. Ko ɓee ɗoo sukaaɓe arata ɗoo holla inna wurita ɓe gite. Ɓe faami planji ɗi fof Alaji Sellu no jogiti. Planji ɗi fof Alaji Sellu jogito. Anndi toon kadi Alaji Sellu kadi gila o fuɗɗi laamu ka ƴettaali duuɓi 20 taw. Ƴettaali duuɓi 20. Ƴettaali duuɓi 20. Hi? Gila Alaji Sellu fuɗɗi ɗaɓɓude laamu, ɓe feƴƴaali, ɓe heɓaali duuɓi 20 taw gila ko ɓe fuɗɗi ɗaɓɓude laamu. Jooni non, si tawi Alaji Sellu, jamaa o no arde, heɓira ɓe innde, heɓira parti, parce que o parti politique maɓɓe ɗo, UFDG, en alaa parti politique hannde, en alaa parti fewndiiɗo laamu hannde haa yetti parti UFDG. Jooni non, ɓay tun hiɓe anndi, si ɓe accitii laamu ngun ɗo, alaa henndoto ɗum sinaa parti UFDG on, hiɓe waɗde tout possible ɓe empêche Alaji Sellu. Ɓe créa penaleeji Air Guinée, ɓe waɗa partout. Mi yeetike huunde wootere. Alaji Sellu, ko waɗi kon e maɓɓe, ko woni kon e maɓɓe, ko Alla waɗi ɓe, wonaa goɗɗo waɗi ɗum non. Mi yeetike on fii on faamu moƴƴa, annda moƴƴa. Jamaaji ɗin fof iwruɓe ɓe, wonturɓe ɓen ɓaawo Alaji Sellu. Ñande o ɗumana ɗo waɗu non. Ko baya ɗo haali embouteillage fof ferma. Ɓe ɓanti, ɓe tori, ɓe fewni jooni maɓɓe ɗen ko kammu, ɓe tori Alla. Ɓe ni yo Alla okku ɓe laamu ngun. Ka jamaa on, jamaa Lagine on, ɓe mari sérieux problème. Ɓe mari sérieux problème. Si ɓe immanike huunde, yo ɓe immano nde haa nde lanna. Wata ɓe immo haa e hakkunde ɓe daro. Parce que fof muɗum si darino, kin, coûte que coûte, 2020 feƴƴataano Alaji Sellu laamaaki. Mais ɓe sorti kadi ko sakkitoro. Yo jamaa on fof wakkilo. Imme, dartore. Ñande o pullo Fuuta laami Lagine o, Lagine yaara yeeso. Ka e meɗen goy ɓe woni ɓe tippude ɓe ara ɓe yawo kadi. Ko e meɗen ɓe woni tippude ɓe ara ɓe bonna hormorteeji ɗi fof Fuuta. Yo jamaa on immo. Haray non hiɗon anndi ɗeya balɗe feƴƴuɗe ɗo, Toola wanno ɗo yewtere, e ko tawata nde yewtere makko, o innuno nde yewtere makko ɗon, tawi ko maa nde partagé. Jooni non mi, parce que nde yewtere no woni ka très important, ko tawata non, na fii ɓaleejo on tun wona yewtere, na fii pullo Fuuta on tun ko wona yewtere. Ɗum ɗo ko fii international o woni yewtere, o précisana e moƴƴa enen yeruɓe faamaali e mooɗon ɓen annda. Hey kan, Alaji Sellu, ko aadenji yurmeteeɗo fof no anndi ɗum noon. Hiɓe mari jama, hiɓe mari ganndal, hiɓe maîtrise dossierji la Guinée ɗin. Ko ɗum waɗi yimɓe ɓe no empêche ɓe. Ɓe annda accee gaynoowo gayna. Inne, no inna ko mandat ɗiɗi, on tigi ripotto. Jooni no woɓɓe no maayi, maayitaade. Ko yurmeteeɗo tun goy wawata, sina ɗum Paul Kagame fewndo nde ɓe eɓɓi janfagol mo. Ko no o waddi, o waddano bande ɗum ana leni, ɓe déstabilise leydi fof. Mais faalaaɗo, ayi, si ɗa jannude goɗɗo, fii yo faamu, fii yo anndu, way ko honno wonɗaa mo jannude. A piyirtaa mo piggonde on ton, si o faamaa, a aybintaa mo, waɗtaa mo, a expliqueray doy, doy, doy. Ñande toɓɓe ɗen fuɗɗi nandude, wo ñande on ɗon hakkille ɗen uddito. Ko noon tigi yaarata noon, ko noon ɓurtata ƴoƴƴirde. Awa hannde noon, si CNRD sikkii sooday Guinée on fof, ɓe ittay ɓe ɓaawa parti politique, ɓe décapitay parti politique hetti ɗum, ko fenaande fes, ɓe waawataa ɗum noon. Ɓe waawataa ɗum noon. Fof ɓe yalti inni une transition qui dit devient un danger pour la transition. Jooni noon ɓayi ɓe yiggitino ɗum noon, mi jentintina en yewtere Toola nden, continue ɗen enen e makko yaaden. Jentite. Parce que ça ne marchera pas. C'est une question de logique. Regardez aujourd'hui ce procès du 28, dit du 28 septembre. Les victimes, toutes, pour la plupart, à 80-95%, viennent de la même ethnie. Et c'est ce procès du 28 septembre qui a été la base pour les élections de 2010, donc l'arrivée des civils au pouvoir. Les 11 ans de monsieur Alpha Condé, c'est sur le sacrifice de ces Peuls-là. Lui, il devait être reconnaissant et savoir que ce sont ces Guinéens, peuls pour la majorité, qui sont morts le 28 septembre pour que finalement il y ait une pression sur le CNDD jusqu'à ce qu'il y ait eu ces élections. Malheureusement, on a empêché à ce que Cellou Dalein soit président alors qu'il était le vainqueur, vous le connaissez très bien. Et aujourd'hui, vous êtes en train de faire une sorte de remake. Empêcher encore cette même ethnie malgré l'injustice qu'elle a subie. Je suis très gêné de parler de ça parce que je suis peul. On va penser que je suis en train de défendre la cause de mon ethnie. Je suis en train de vous rappeler un fait. Dieu ne dort pas. Vous êtes en train de vous tromper lamentablement en pensant que vous pouvez empêcher Cellou Dalein de venir au pouvoir. Et par ricochet un Peul. Parce qu'il n'y a pas que Cellou Dalein. Vous êtes contre l'arrivée de tout Peul au pouvoir. Et ça, vous êtes lamentable et vous avez échoué lamentablement encore. Parce que ça ne marchera pas. Aujourd'hui, le minimum de justice qu'on peut faire, ce n'est pas d'organiser ce procès. C'est d'être juste par rapport au sacrifice consenti par ces Peuls depuis le premier régime. Sékou Touré en a tué des milliers. Parmi ces milliers, la majorité, c'était des Peuls. Les événements de janvier et février 2007, la plupart des victimes, c'était encore des Peuls. On a eu ce gouvernement de large couverture, Lansana Kouyaté, aujourd'hui, qui sait qu'il doit sa nomination à cette lutte de toutes ces victimes-là sur l'axe. Comme si cela ne vous suffit pas. Monsieur Alpha Condé, la transition font encore toutes ces victimes. Et on empêche encore à donner les vrais résultats des urnes. Donc on empêche Cellou Dalein d'être président. Et vous, comme si cela ne vous a pas suffi, la malédiction, tous les retards, tous les problèmes que nous avons subis, c'est ça, parce que vous êtes injuste. Et vous voulez faire encore une répétition et vous pensez pouvoir prospérer dans ça. Peine perdue. Vous ne pouvez pas du tout prospérer. C'est-à-dire, soyez au moins raisonnable, soyez objectif. Comprenez que cette lutte que vous êtes en train de faire là, d'empêcher un Peul de venir au pouvoir, c'est ça le problème qui met le pays aujourd'hui en retard. Parce que ces Peuls sont déterminés. Tous ces morts ne mourront pas pour rien. Tous ces sacrifices consentis ne seront pas du tout vains. Aujourd'hui, on aurait pu régler ce problème aujourd'hui facilement. En acceptant que ces personnes-là qui se sont sacrifiées jusqu'ici, que ces personnes-là soient récompensées. C'est ce que le Niger a fait, c'est ce que le Nigeria a fait, c'est ce que toutes les nations qui se sont développées ont fait, la réconciliation. En Afrique du Sud, malgré l'apartheid, malgré la haine que les Afrikaners avaient contre les autochtones, ils ont fini par comprendre que si nous voulons la paix dans ce pays, il faut qu'on accepte un président noir. Et ils ont accepté Nelson Mandela. Certes qu'aujourd'hui, l'Afrique du Sud n'est pas certainement Ça, il parle de... Écoutez, hein, écoutez attentivement, écoutez. Sortie de l'auberge. Les problèmes ethniques et raciaux ne sont pas du tout réglés, mais au moins il y a eu justice. On a permis à ce que celui-là qui a été en prison pendant 26 ans, qu'il soit président de cette nation-là, au moins l'Afrique du Sud avait connu le répit pendant son règne. Il est resté à jamais immortalisé comme étant le... D'ailleurs, il y a même un prix qu'on appelle le prix Nelson Mandela. Vous pensez que ça, c'était fortuit? Les États-Unis d'Amérique, après l'esclavage, après la discrimination raciale contre les Noirs, ils ont compris que pour que ce pays-là soit une véritable nation, donc un conglomérat de nations, ils ont accepté à ce qu'un descendant de l'Afrique noire soit un président. Même pas un descendant des Afro-Américains, un descendant de l'Afrique. La symbolique n'est pas fortuite. Le père de Barack Obama est un Kenyan qui a migré, qui est venu aux États-Unis. C'est même pas un Américain. Je parle de cette catégorie des Malcolm X, de tout ce que vous connaissez, comment s'appelle, les Malcolm X et comment s'appelle l'autre, comment s'appelle l'autre là, le révérend pacifiste, comment s'appelle, j'ai oublié son nom, j'ai un blanc. Il n'est même pas issu de cette vague de Noirs. Son père est venu de l'Afrique. C'était le plus difficile. Mais pour montrer combien de fois il regrette... Martin Luther King, merci beaucoup Mokhtar. Martin Luther King, ce n'est même pas un Martin Luther King, ce n'est même pas un Malcolm X, mais un Noir d'origine africaine, direct. Première génération, même pas deuxième génération, première génération, qui soit président des États-Unis. Cela ne vous dit pas et vous êtes en train de parler d'africanisme, d'africanité et de panafricanisme. Vous n'êtes que des poltrons, vous n'êtes que des menteurs et des manipulateurs. Mais vous vous mentez à vous-même. Vous n'êtes pas en train de mentir à l'histoire, parce que l'histoire retiendra que vous êtes en train de faire une lutte ethnique. Et c'est lamentable, c'est regrettable. Vous avez tiré sur une ambulance. Vous avez tué trois innocents âmes. Pourquoi? Pour tout simplement montrer combien de fois la gravité de cette évasion. Vous êtes allé en banlieue, vous avez trouvé des personnes que vous connaissiez qu'elles étaient en fuite, vous êtes allé là-bas encore massacrer. Tout simplement parce que vous voulez montrer que, voilà, c'était une véritable évasion, que ce n'était pas un montage. Il fallait montrer la gravité de la chose. Vous vous trompez vous-même. Mi arta ɗum ɗo e pulaar. Tant que la Guinée, ɓe jaɓaali pullo ara ka laamu leydi. Jentite moƴƴa non, parce que ɗon sikkude ko Samakala jokka. Samakala lanniino fes, Samakala lanniino. Mi yeetike on, ɗi scandaleji ɗo wata on commentu ɗi fes, ɗi propagandeji fewndiɗi ɗo, soodugol hakkille jama on, soodugol hakkille fii o référendum programmaɗo ɗo, le 5, mi anda le combien septembre ko wonɗare ɗo, wata on ɗuman fes, wata on gooto hulu, wata gooto ƴeñƴo. Restez focus, restez positif, restez tranquille. Wata gooto ƴeñƴo, wata gooto hulu. Mi yeetike on ɗo, ɓe yimɓe ɓe on ɗon hiɗe ɗo, le CNRD, Mamadi ne s'en sortira pas, je vous assure. Écoutez attentivement. Ɗum ɗon ndi ɓuttataa, ndi yaarataa kadi yeeso. Parce que ɗii wonkiiji fof ittaali ɗo, gibi inna Lagine woni Lagine, gibi indépendance. Sékou Touré waɗi, ɓe waɗi ɓen fof. Lansana Conté ari, ɓuttinde on tuma yen seeɗa. Ɓay feƴƴiino ɗon kañum kadi, ko ɗum hikkitunoo ɗum. De janvier et février 2007, ɗon kañum kadi fulɓe maayi. Ɓay ɓen fulɓe ɗon ɓe maayi hannde kadi, ko ɗum hikkitunoo ɗum. Lansana Kouyaté waɗanoo premier ministre. Ɗum ɗoo fof kamɓe ɓe yi'aali, ɓe anndi ɓee ɗoo fof waraama. Ko wari ɓee ɗoo fof kañum kadi na fii wi'ugol ko leñol maɓɓe ngol tun. Kono eɓe faalaa yo justice waɗu. Premier président iwɗo Haute Guinée, Kankan. Jentite moƴƴa. Deuxième président iwɗo Basse Guinée, Soso. Troisième président, hiɗen anndi ko hombo, iwɗo Foore, Dadis. Quatrième président iwɗo hannde kadi Haute Guinée. Aya honno, El Tigre, oya honno, Sékouba Konaté. Ɗiɗo iwi Haute Guinée. Hikkituɗo non on kañum kadi cinquième président, Alpha Condé. Iwɗo toujours Haute Guinée, ɓe waɗi jeu de passe-passe. Alors que ɗon anndi 28 septembre, 150 personnes et plus wonnoo ko maynoo nder ñande ñallal gootal. Pour la plupart, iwɓe leñol gootol. Mais si Alpha Condé no duwanoo tawde so arino ka laamu, o inna ko ɓee ɗoo ɓuri maayude e ngol leñol ɗoo, fii yo mi aru ka laamu, o waɗa ɗum ɗon on point d'honneur. O wakkilo, o waɗaali. E yii laamu makko ngun kon no lannitori. Ɓee ɗoo kamɓe non kadi wasi ɓe yaali ɗum ɗoo fof, wonani ɓe lekkol, wonani ɓe lekki, wonani ɓe ubaajo. Ɓe arii ɗoo ɓe ɗon piye en fof ñande 5 septembre. Ɓe faamini ko justice ɓe woni arde ɓe waɗa. Ɓe yii e justice mo ɓe woni e waɗde o. Ɓe fof ɓe ruwiyay. Du'aaji meɗen ɗin e wakkilaare meɗen on yaarataa ni. Mais à condition ko en fof en fellito, anndirten ɓee ɗoo fof ko maayani ko fii meɗen. En waawi hettude kadi teddungal ngal woo tuma dari ɗen, tadditi ɗen. En waawi hettude teddungal meɗen ngal woo, saynde immiɗen, dariɗen, dartitiɗen. Ka jooni non, si tawii hoolaaɓe ɓen fof no yahude, ɓe sikkii ɗoo laametaake, aduna wala no waawi waylitaade, d'un seul coup comme ça. Aduna ɓe ariri non, ɓe holli ko doole ittata ɓe déjà ko laamu. Parce que ko doole ɓe ittiri Alpha Condé ko laamu, jooni ɓe felliti kamɓe kadi ko doole kamɓe kadi ko ittata ɓe ɗoo, heɗito ɗe tun. Ñande population immi dari king, ko Sékou Touré ɓe, ko palais ɓe yahanta mo. Ka palais ɓe yahanta, palais Sékou Touré ɓe yahanoyta Mamadi Doumbouya. Ko palais to, kala palais yin ko, ko ton ɓe yahanoyta mo, ɓe yaltina mo. Jama on no sikkude Mamadi Doumbouya lanni irre peya. Jama on, Mamadi lanni yoolaade, ɓe lutti, ɓe heɓaali bulle tawa hay ko ɓe nanga. Parce que yooliɗo e aynde hannde kadi alaa ko nanga, sinaa so heɓi bulle o nangay. Ay ka, wata gooto commentu ɗi scandaleji maɓɓe. Ɗi propagandeji Mamadi Doumbouya, ko ko ɓeynata Fuuta fof fotti fii général Mamadi. Ɓe inni haaju maɓɓe alaa e réseaux sociaux. Mais ɓay tun ka réseaux sociaux ji, ɓe accitay tanji maɓɓe ɗin fof, ɓe ara ɓe jooɗo, ɓe siivan men. Ko billahi Mamadi Doumbouya, ɓe anndi, yo accepte ɓe wonɓe mo critiquude, o annda ɓe na ayɓe makko ni. Ko ni ɓe fof ma Dadis, ɓe puusino Dadis. Inni non, no waawi wonde candidat, ɓe waawi wonde candidat. Ko no ukki militaire jo wonugol waɗangol Mamadi campagne. Ɓe yeetike on, ndaari Amara Camara, ko no ukki militaire jo waɗangol Mamadi e lanɗo campagne. Ko tawata hay tenue militaire non interdit sa, no tawata nde ɓe waɗanta mo, nde waɗata formation, ɓe expliquanay mo fof. Militaire jo waɗata coup d'état, militaire jo waɗanta goɗɗo campagne, militaire jo kono no waawi gardude wonɓe waɗɓe ɓen campagne, hara masibo waɗaali. Kono militaire jo i organisata campagne fii soutenugol lanɗo. Jooni non ko ɗum ɓe inni hay militaire jo si wonay candidat, ko ma o ittatini on few ko ɓandu makko, si o wonay candidat. En yiyal ko fewndi kon, kamɓe ɓe wawi comparade ko fewndi kon Gabon, kamɓe ɓe wawi comparade ko fewndi ko e Burkina. Ɗi ɓe waɗuɓe ɗo coup d'état fof, ɓe waɗuɓe ɗo coup d'état hedde Afrique de l'Ouest on ɗo fof, hedde parti ga, hedde ka meɗen ga. Est-ce que transition ji maɓɓe no ɓe on gérire no e Mamadi no ɓe on gérire ɗum? Ko yimɓe jelo no kidnappa ɗo, yimɓe jelo. La Guinée, il y a l'insécurité dans notre pays, il y a corruption. Jeune ɓe ɓen gooto alaa gollude. Ko ɗum waɗi mi fela woɓɓe goo no ɓe déplace ɓe ɗo yaha. Ko ɗum waɗi mi fela ɓe few. Ɓe yehi ɗo Mamoun ɗo. Mi fela ɓe, ɓe yehi, c'est vrai. Mais yo jama on wattan hila moƴƴa. Annda ko ko fewndi ka leydi men ɗo. Ko ni Alla mo yiɗo. Jama on immo, darto, wakkilo. Si ɓe inni ɓe empêche tout possible fii yo wata pullo laamu. Ɗum ko fenaande ɓe jokki. Ko maa pullo Fuuta on laamu. Yo jama on wattan hila nden hedde fedde ɗon. Ɓe no sikkude, kamɓe ko kamɓe tun jeeri Lagine. Ɓe no sikkude, ɗi mbuuɗi wonaaɗi yaltinede e nder ndi leydi fof. Ɗi bauxite ji wonaaɗi ɗumannade ɗo. Ko leydi, ko jamaa Lagine fof jeyi hawti ɗum. Yimɓe so ɗaabini no hawti no jooɗi e ɗum ɗo. Wata gooto jooɗo tranquille, wata gooto jooɗo, ayna ɓe wonɓe ɗumannade ɗo. Mamadi Doumbouya ɓe ɓe lanni, ɓe ko uddeteeɓe ni min.